Uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi dasahākārehi disāya pharaṇā mettā cetovimutti. จน เครียด กินเหล้า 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 ก็เลยยิ่งจน แล้วจะกลับอย่างไร กลับไม่ได้ก็อย่าเมา อยากมีชีวิตยืนยาว ต้องเมาไม่ขับ เมื่อขาดสติ อย่ารีบ เดี๋ยวจะสะดุ้ง เสียเลือดให้ยุง เมาฝ่าไปยุ่งกับแม่ การดื่มสุราทำให้สมรรถนะในการขับขี่ลดลง อุบัติภัย เกิด จน เครียด กินเหล้า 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 ก็เลยยิ่ง จน ยิ่ง ก็เลิกสิ เหล้าอ่ะ จน เครียด เลิกเหล้า เลิกจน เริ่มต้นเข้าพรรษานี้ เอาละ ศรัทธาญาติโยมสาธุชนตังหลาย เข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการสารธรรมยามค่ำ โดยมีตนตัวอาตมาภาพ สามเณรรักปัญโยนันท์ ได้มาอู้มาจ๋าศรัทธาญาติโยม นำเอาสาระ นิทาน เอามาเล่าหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเนาะ ต่อไปนี้อาตมาภาพ เพื่อบ่หื้อเป็นการเสียเวล่ำเวลา อาตมาภาพก็จะเสนอนิทานแถมเรื่อง หื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน เป็นการคลายเครียด ศรัทธาญาติโยมเนาะ เป็นการคลายเครียด เบาสมอง แก่ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ไม่ต้องคิดนัก ศรัทธาญาติโยมก็บ่ต้องกึ๊ดอะหยังนัก ฟังเอาม่วนกันแล้วกัน วันนี้อาตมาภาพจะได้นำเอานิทานปื้นบ้าน ในเรื่องไก่ขันตะวันออก เอามาเล่าให้กับศรัทธาญาติโยม เป็นจะใดเปิ้นถึงหื้อจื้อเรื่องว่าไก่ขันตะวันออก ในสมัยก่อนนะ จะยุคไหนก็บ่ฮู้ เปิ้นบอกว่าในครั้งนั้นเนี่ย ในโลกเฮานี่นะ มืด โลกเฮาเนี่ยมืด บ่ฮู้เป็นเมื่อวันเมื่อคืน คนก็ดี สัตว์ก็ดี บ่ได้ออกเสาะว่าหากิน ยกเว้นแต่พวกที่หากินเมื่อคืนเท่าอั้นนะ แต่ในโลกเฮาเนี่ยมันมืด มันบ่มีเมื่อวันเมื่อคืนอะหยังสักอย่าง ตะวันเนี่ยมันดับไป เปิ้นว่าอั้น โอ้ จะยุคไหนฮะ เฮาก็บ่ฮู้ ว่าแต่ ในสมัยนั้น คนเฮา มนุษย์เฮาเนี่ย กับเมืองฟ้าเนี่ย ยังติดต่อกันได้อยู่ สมัยนั้นนะ ก็สมัยต้นไม้ต้นตอก สมัยสัตว์สิ่งหิ่งห้อยปากได้อี้เต๊อะ เปิ้นว่าอั้น ต้นไม้ต้นตอกก็อู้ได้เหมือนคนเฮา สัตว์สิ่งหิ่งห้อยก็อู้ได้เหมือนคนเฮา คนเฮานี่จะไปเมืองฟ้าก็ไปได้ เตวดาจะมาเมืองคนก็มาได้ ในสมัยนั้น ทีนี้เมื่อโลกมืดไป โอ้ บ่ฮู้เป็นเมื่อวันเมื่อคืน อย่างใดเนี่ย คนตังหลาย รวมถึงสัตว์ตังหลายก็เดือดร้อน ต่างบ่ได้เสาะว่าหากิน เพราะว่ามันบ่หัน มันบ่หันเดือน มันบ่หันตะวัน บ่หันหยังอะ มันมืดไปหมด ก็เลยปรึกษากันว่าจะเยียะจะใด สัตว์ทั้งหลาย รวมถึงมนุษย์ ก็อู้กัน เยียะใดจะหื้อมันเป็นเมื่อวันเมื่อคืนเหมือนเก่า อันนี้มันมืดตึ๊ก มันมืดมิดไปหมด มันดับไปหมด ในเมื่อบ่จ้างจะตกลงกันอย่างใดก็ขึ้นไปฟ้องพระอินทร์ ขึ้นไปฟ้องพระอินทร์ว่า ไหว้สาพญาอินตาเจ้า บ่าเดี่ยวเนี่ยเมืองมนุษย์สหนเมืองคนโลกหล้าเนี่ย มืดตึ๊กไปหมด บ่หันหยังสัก อย่าง บ่ฮู้จะเป็นเมื่อวันเมื่อคืน พระอินทร์ก็เลยส่องทิพย์ ส่องต๋าเนาะ พระอินทร์ก็เลยใจ๊ทิพย์พระเนตรของเปิ้น ใจ๊ต๋าของเปิ้นนะ พระอินทร์นี่มีถึงปันต๋าก็เหรอ มีต๋าปันแก่นเนาะ ผ่อ โอ้ มนุษย์เมืองคน โลกมนุษย์มืดตึ๊ก บ่หันหยังสักอย่าง พระอินทร์ก็เลยลงมา ลงมาก็ปรึกษาหารือกันว่า เออ จะเยียะจะใดนี่ บ้านเมืองมืดตึ๊ก บ่มีเมื่อวันเมื่อคืน ก็เลยถามว่า สัตว์ตัวใดที่จะส่งเสียงฮ้อง แล้วสามารถเอาตะวันออกได้ เฮาจะหื้อรางวัลอย่างงาม เนี่ยเหรอ เปิ้นถามนะ ควายก็ยกมือขึ้น ควายนะ ยกมือขึ้น ฮะ ยกตี๋นหน้ามาเนาะ ยกมือก็บ่ใจ้ก็หา ตี๋นหน้ามาเนาะ ยกตี๋นหน้ามาขึ้น ผมขอเสนอตัว ผมสามารถฮ้องเอาตะวันออกมาได้ อี้หรอ ทีนี้งัวก็บอกว่า ทุย สุมาเนอะ งัว ทุย อย่างมึงอะเหรอ ควายเหย ติดอ่างก็ติด ติดอ่างก็ติด แล้วจะมาฮ้องหื้อตะวันออก มันจะเป็นไปได้หรือ เออ น่า เจื้อกะ เจื้อควายกะ กันว่ามันบ่เป็นอย่างอั้น เอาข้าไปลาบเต๊อะ เนาะ มันเป็นตี้มาตี้ไปอย่างอี้ ฮู้กำว่าเอาจิ๊นควายไปลาบแต๊ ถ้าบ่เป็นอย่างอั้น ขอหื้อคนตังหลายเอาข้าไปลาบเต๊อะ อ่ะ ถ้าแน่ใจ๋อย่างอั้นก็ส่งเสียงฮ้อง ควายก็ตั้งท่า จัดดีอะ แต่ว่าลืมว่าตั๋วเก่าติดอ่าง ศรัทธาญาติโยม ควายก็เริ่ม ว้า ว้า โอ้โห แม่แก้วจะไปแกนเนอะ แม่แก้วอวดร่างจะไปแกนเข้าเนอะ ควายฮ้องอย่างใดก็บ่มีวี่แววของตะวัน งัวก็เลยบอกว่า ทุย ไอ้ทุย อ๋อ มันมีตี้มาตี้ไป คำว่าไอ้ทุยนี่มาจากงัวเนาะ ว่าหื้อ ว่าหื้อควาย ทุย ไอ้ทุย อี้ก็มาฮ้อง มันต้องอย่างข้านี้ อย่างข้านี้ นี่ล่ะ เอาแหละ ควายก็ต๊า เอาแหละ งัวก็ตั้งท่า งัวน้อยก่อนเหรอ งัวน้อย เบ้อ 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 งัวใหญ่ก็ เบ้อ เบ้อ งัวปู้งานก็เอาพ่อง งัวงานตัวอั้นเหรอ ต๋อนนี้มันบึดหูดังก็ใส่ งัวฮ้องอย่างใด ก็บ่มีวี่แววของตะวัน ควายก็เลยบอก ไอ้ทึก ไอ้โคทึก ไอ้ควายทุย อ๋อ เนี่ยกะ มันมีต๋ำนานตี้ว่าโคทึกควายทุย มันมาจากเขา สองตั๋วนี่ลูก อ่ะ ทีนี้ก็ไม่มีวี่แววว่าตะวันจะออก ทีนี้ก็ยกหื้อจ๊าง จ๊างบอกว่า ข้าแหงนหน้าขึ้นสู่ตะวัน ในทิศตะวันออก ถ้าว่าได้ยินเสียงข้า ตะวันต้องออก จ๊างก็โก่งคอซะ แว่ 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 ปรากฏว่าตะวันก็บ่ออก ศรัทธาญาติโยม บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็เรียงตั๋วกันแหละ ตั้งแต่เสือ หมี จ๊าง ม้า รวมไปถึงหมู หมา หมาก็ตั้งท่าจะเดียว ฮู้ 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 ปอเต๊อะหมาเหย อย่างใดมันก็ตึงบ่ออก นกต่างๆ ส่งเสียงฮ้องกันเจื้อยแจ้ว แต่ว่าก็บ่มีผล ตะวันก็บ่ออก เฮ้ย ว่าถ้าหืออะ หัว ทีนี้สัตว์ตังหลายก็ส่งเสียงฮ้องอย่างใดก็บ่มีผล ทีนี้ก็เหลือไก่ ศรัทธาญาติโยม เหลือก็ไก่ตัวเดียว ทีนี้บรรดาสัตว์ตังหลาย ก็มีความหวังอยู่ตี้ไก่ ไก่ก็บอกว่า ขนาดสูเขาตังหลาย ยังบ่สามารถเอาตะวันออก แล้วไก่อย่างข้าจะเอาตะวันออกได้กา เอาทดลอง ถ้าได้ จะหื้อรางวัลอย่างงาม ปรากฏว่าไก่ก็โก่งคอขัน เอก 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 เนี่ยนะ ที่เฮา ได้ยินเสียงไก่ พอได้ยินเสียงไก่ขันเต้าอั้น ตะวันออกมาทันที ศรัทธาญาติโยม โอ้ สัตว์ตังหลายแซ่ซ้อง โอ้ ไก่นี่เปิ้นว่า โอ้ เน็ดนะแก เปิ้นก็เลยหื้อรางวัลมัน เปิ้นหื้อรางวัลอะหยัง เปิ้นหื้อหูติ๊บ เอาไว้ฟังกลองพญาอินทร์ ถ้ามันได้ยินเสียงกลองพญาอินทร์ตี๋เมื่อใด หื้อตบปีกถ้าขันตั้ง ขันตั้งจ๋นเถิงขันหล้าขันเลย ตั้งแต่อั้นมาเฮาจึงได้ยินเสียงไก่ขัน มันขันเป๋นตั้งเป๋นตั้งเปื้อบอกเวลา จ๋นเถิงขันหล้าขันเลย ก็คือถ้าขันหล้าขันเลยนี่ก็คือมันแจ้งละ แจ้งละ อันเนี้ย ก็เลยมีตี้มาของคำว่าไก่ขันตะวันออก อันนี้มันจะยุคไหนก็บ่ฮู้นะ เปิ้นเล่ามา อาตมาก็เล่าไป เนาะ ศรัทธาญาติโยม นี่มันเป๋นตี้เปิ้นเล่าเปิ้นยายหื้อมา อาตมาก็เก็บเอามาเล่า มันยุคนั้นนะ มันจะเป๋นยุคอะหยังบ่ฮู้ ยุคพระพุทธเจ้าองค์ตี้เต้าใดเปิ้นก็บ่ปรากฏนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เปิ้นก็บ่ปรากฏ ทีนี้เฮาก็เอามาเล่าอย่างเอี้ย หื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกั๋นว่า เออ มันเป๋นอย่างอี้เน่อ เนาะ มันมีตี้มาตี้ไปของมัน เอาอะบ่ เรื่องเดียวก็ปอเนาะ ถ้าช่วงหน้า ถ้าครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นบ่มา อาตมาก็ก้อยเล่าเรื่องอื่นต่อ แต่ถ้าว่าเปิ้นมาก็เลี้ยวกั๋นไป เจ้ากั๋นไป เดี๋ยวอาตมาจะลองเปิดสายผ่อเนาะ ว่าศรัทธาญาติโยมฟังกั๋นก่อหา วันนี้ต๋อนช่วงนี้จะได้แค่ลำปาง ลำปางเฮานี่เหีย บุญวาทย์เนาะ ลำปาง เจียงฮาย นะ ถ้าในช่วงนี้นะ อ้าว อาตมาจะเปิดเบอร์หื้อเน่อ 0892 140135 เจริญปอน แม่แก้ว แม่แก้ว ใคร เอาควายหนุ่ม ควายเฒ่ามาลอง ก็ว่าอันนี้ก็แม่ว่า เพราะว่าบุญเน้น ไปอันว่าอันหลายอันนี้ก็ยังแม่ใคร่หัวอีกไง อีแม่จะใคร่หัวหนักกว่านี้อีกเนาะ อาจารย์ นี่ฟังบุญเน้นได้แต่เจ๊าแล้ว ฟังแต่เจ๊าแล้วเนาะ แม่แก้วเนาะ นี่แม่ก็ไปทำบุญเข้าวัดมาแล้ว ทำบุญเข้าวัด อนุโมทนาบุญตวยเน่อ แม่แก้วเน่อ จังหวัดลำปางเนี่ย ตึกลำปางนี่กัน ตึกลำปางเนี่ยเนาะ บ้านนี้มีบอกมา ยินดีแม่แก้ว เอาบุญฝากกั๋นเนาะ แม่แก้วเนาะ เลยฟัง มากินข้าวแล้ว ไม่นอน กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อย จ้ะ อ้าว โอ้ มาบุญเน้น นี่หมดแค่ไหน อ้าว ยินดีแม่แก้วเน่อ จ้า ยินดีเน่อแม่แก้ว ยินดีเน่อแม่แก้วอวดร่าง แม่แก้วอวดร่างมาละ สายแรก 0892140135 เอามา มา มา เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ลุงเนนเจ้า จากตังดอย แม่ลาพร บ้านป่างิ้ว แม่ลาพร บ้านป่างิ้วเนาะ แม่ลาพร เจ้า แม่ลาพร บ้านป่างิ้วนะเจ้า เป็นจะใด แม่ลาพร ดีเจ้า ฟังม่วนแล้วมีคติโตยเจ้า ชัดเจนโตย ชัดเจนเลยเนาะ แม่ลาพรเนาะ เจ้า อ้าว ยินดี บอกเบอร์โทรอย่างอี้มีแม่ตามอยู่ ก็จะบอกหมดตามชักตัว มันโวยไปกาแม่ เจ้า ก็จะโวยไป ก็จะโวยไปเนาะ เจ้า ยินดี จะเมมไว้ละ ยินดีเจ้า แม่ลาพรเนอ เจ้า ยินดีเนอเจ้า แม่ลาพร ป่างิ้ว 0892140135 อันนี้จะจ๋าแล้วนะ เจริญปอน ครับ ครับ นมัสการครับ วันนี้มาแตนเปิ้นนะครับ วันนี้มาแตนเปิ้น อ๋อ อันนี้มาแตน มาแตนเปิ้นวันนี้ เพราะว่าอินดูเปิ้น แบ่งเบาภาระ เอาครับ ฮะ ผมฮู้ละ หยัง ว่าอันเอามาแตนเปิ้นนี่นะ วันนี้มาแบ่งเบาภาระเปิ้น แบ่งเบาเปิ้นเหียพ่อง อันกินเนี่ยได้ปิ๊กนะ ฮะ คนมาส่งนะ มีคนส่งนะ เอ๊ะ อยากจะฝากถามเจ๊ยามาโคตรอย่างนะ โคตรอย่างนะ อ้าว ยินดีเนอะ ครับ กราบนมัสการครับ ของปี้อ้าย มันเป็นพ่อเครื่องของปี้อ้ายเนอะ เพราะว่าเวลาเอาหน้าใหม่นี่นะ อาตมาก็เร่งสุดแล้วนะ มันก็ได้แต่เอี้ย 0892140135 เจริญปอน โอ้ ซับมันเข้าเจี๊ยบเจ้าของ ว่าจะได ชัดเจนดีเจ้า อันไก่นี่เป็นว่าเน็ต แต่มันตรงเวลานี่ ตอนเที่ยงมันก็ฮ้อง มันขันแล้วนี่ น่ากะ บ่าวสาวคนหยอกกับเพิ่นก็ว่าดู ไก่ขันหัน ไก่ขันก้อนเนี่ย ก็ไก่ขัน ไก่ขันก้อนก็เจ้ามอนมาแอ่ว ก็ไก่ขันหันก็ขันหันน่ะ แม่สายทอง คนหยอกกันเนาะ แม่สายทองเนาะ เจ้า ก็เป็นกำลังใจนะเจ้า ชัดเจนเจ้า รุ่นแม่สายทองนี่ตานอยู่เนาะ เปิ้นหยอกกันเนาะ ปั่นป้ายก็ได้ปั่นอยู่นี่ วันนี้ต่อหูกก็ต่ออยู่นี่ เปิ้นมีอยู่เนาะ เข้าผมไล่ดีนี่เจ้า ตามธรรมะเก่าอยู่ เจ้า ยินดีแม่สายทองเนอะ เจ้า กำลังใจให้เนอะ แม่สายทอง ธัญญะแก้ว แม่สายทองห้วยการ โอ้ ห้วยการ บ้านหลวงป้อสุข บ้านหลวงป้อสุข เจริญปอน นมัสการเจ้า พระอาจารย์ ลูกนี้ จากตังดอย จากบ้านแม่ก๋ง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โอ้ แม่ก๋ง แม่ก๋ง เจ้า แม่ก๋ง ตำบลบ้านเป้าเจ้า โอ้ เฮาบ่เคยไปแอ่วแล้วลูก เฮากลัวเขายิงเฮา เฮากลัวเขายิงเฮา บ้านมันดาสติกแหละ เฮากลัวเขาก๋งกะติก มันก็ยังกับไก่กับเสียนลูกนี้ มันย้ายวันหน้ากะ เนาะ มันก็เหมือนกันนะกะ ว่าเล่นบ่ได้แม่ ว่าเล่นบ่ได้แม่ เล่นกันเอาม่วนบ่ได้ นั่นนะกะ มันก็เหมือนกันนะ บ้านนี้แม่นะ เจ้า แม่จื้อแม่หยังก็ แม่จื้อแม่หยังก็ แม่คำมี เจ้า แม่คำมีอีเนาะ เจ้า เจ้า แม่ว่า แม่อยู่บ้านมันดาสติก เขาก็งงนะ บ้านหนังสติ๊กอีเนาะ เขางงเนาะ เจ้า แม่โกง เจ้า ยินดีเนอะ เจ้า ยินดีแม่คำมีเนอะ 089 214 0135 เจริญปอน ไหว้สาลูกเนน นี่จากตังใดหา จ๋ำบ่ได้แล้ว แม่หยังก็ แม่ศรีกุล เจ้า แม่ศรีกุล บ้านหนองล่อง เจ้า ชัดเจนอยู่เจ้า ไก่มันศักดิ์สิทธิ์ดีเจ้า นั่นนะแก น่ะ มันได้หันตะวันก็มันน่ะ กันแล้วน่ะ มันศักดิ์สิทธิ์น่ะ เวลาเที่ยง เวลาหมอกอัน มันจึงออก มันจึงขันน่ะ เพราะหูมันฟังกลองเหรอ หูมันได้ยินเสียงกลองเหรอ เจ้า เจ้า ซึ่งเฮานี่เฮาบ่ฮู้ แต่มันนี่มันมี เพราะเฮาว่าหูพิเศษของมันน่ะ เจ้า มันได้ยินเสียงกลองเปิ้นตีโบนปุ้นตึงตึงเนี่ย เขาฮู้เวลา พอนาฬิกาก่อนจ้ะ น่ากะ น่ากะเนาะ เจ้า แน่ เจ้า ยินดี หากันเมินแล้ว แน่ เอ้า ยินดีอีแม่ศรีกุลเนอะ เจ้า เจ้า ยินดีเนอะ แม่ศรีกุล ปุ้น บ้านหนองล่อง ลำปาง ลำปางแหน 089 214 0135 เจริญปอน มาจากไหนลูกเนน ยายพร วันนี้มาแตนนะ วันนี้มาแตน ว่าปี้ใหม่ถามหากู้คืนน่ะ เตื้อก็ยับไป ปี้ใหม่ถามหากู้คืนน่ะ ถามหายายพรน่ะ เบิ้นไปแจมแหกกำกะ เนอะ มื้อไปแจมแหกกำ มื้อไปแจมแหกกำ เดี๋ยวเฮาหลัง 4 ทุ่ม เดี๋ยวเฮาก็จะไปแจมเหมือนกันนะ เจ้าก็มานี่ก็ฟังไปไงหรอ แล้วเข้ามา น่ากะ ก็ย้ายก็ไปวัด หนักแต่ กะ เอ้า ยินดียายพรเนอ เอ้า ขอบคุณยายพรเนอ คนน้อย คนน้อย บ่ใช่หยัง คนน้อย คนน้อย ถ้าช่วงอย่างอี้นะ เวลามันน้อย อาตมาก็ตามน้อยเนอ น้อยตามน้อย มันก็ได้น้อยเดียว มีก็หา 089 214 0135 จะรู้โวยนะ เจริญปอน เจ้า ลูกเนน แม่หยัง แม่น้อย แม่น้อย สุขสบาย เจ้า แม่ฟังอยู่เนอะ ฟังอยู่ เจ้า ชัดเจนดี วันนี้บ่มีฟ้ามีฝนกะวันนี้ วันนี้มีกะ มีเมื่อวันแล้ว มีเมื่อวันแล้ว เจ้า แต่คืนนี้จัดตี้ 104 จัดตี้ 104 พอจะเที่ยงคืน พอถ้าฟังเสียงบั้งเบ้ง บั้งเบ้ง ตัวไผตัวมัน เจ้า โอ้ย อู้ถึงเรื่องไก่ขันนี่ มันจึงขันตรงเวลาแท้นะเนาะ กันนะ กะเพราะเปิ้นได้หูทิพย์หรอ นั่นน่ะ คืนหนึ่งมันขันถึงสามเตื้อก่อนนะ น่ากะ อ้าว ขอบคุณแม่น้อยเนอ ลูกเณรเนอ ยินดีแม่น้อยเนอ กำลังใจลูกเณรเนอ เจริญปอน สวัสดี แม่น้อยสุขสบาย แม่น้อยสุขสบายนี่ก็เปิ้นอยู่ทางหนองบัวเนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ลูกเณร ตังใดแม่ แม่แสงล่า วังเจริญเจ้า แม่แสงล่า แม่แสงล่าเป็นลูกคนเก๊าเปิ้นเนาะ เจ้า วังเจริญ ตำบลวังแก้ว อำเภอวังเหนือ วังเหนือ จังหวัดลำปาง ลำปาง เจ้า โอ้ วันนี้ลำปางหนัก เจียงฮาย มาสองสาย อำเภอวังเหนือ บ้านแม่แก้วน่ะ บ้านแม่แก้วนั่นเนาะ เจ้า ฟังอยู่ทุกครั้งอ่ะ โทรถึงตันเปิ้นน่ะ บ่ตันเตื้อ ก็ตันแล้วเหรอ เนี่ย วันนี้ เต็กเป็น 4-5 ครั้งละ เอ้ย อย่างบ่ตันนะ ตันอยู่กะ เจ้า อ้าว ยินดี ยินดีแม่ล่าเนอะ เจ้า ยินดีแม่แสงล่าเนอะ อาตมาไปตอบใส่มัน สุมาเถอะ เอา โทรเข้ามาใหม่ โทร โอ้ มือหม้อ 0892140135 มีก่อ มีก่อ มีบ่ มีก็โทรมานำกันแน่ เจริญปอน ไหว้สาลุงเณร แม่อ้อย เจ้า อันนี้แม่อ้อย แม่อ้อยกับแม่บัวเขียว แม่อ้อยเมือง หม้อเจ้า แม่อ้อยกับแม่บัวเขียว อำเภอลี้ เสียงจะเหมือนกันเป๊ะเลย ต้องฟังดีๆก่อน แม่อ้อย แม่อ้อย เจ้า ว่าจะใดแม่อ้อย ฝนตกก่อ กำลังใจนะเจ้า หื้อกำลังใจเนาะ แม่อ้อยเนาะ เจ้า ฝนตกก่อฮะ โอ้ บ่ตก ลำปางเนี่ย ลำปางบ่ตกเนาะ บ้านหม้อบ่ตกเลย ฮ้อน เอ๊ะ สมัยก่อนเปิ้นท่าจะปั้นหม้อเนาะ เปิ้นฮ้องบ้านหม้อเนาะ บ่ใจ้เจ้า บ่ใจ้ มันมีวังอยู่นี่เจ้า มันเป็นวังหม้อเจ้า อันโบราณเฮือเพิ่นเอาหม้อมาขาย มันมาล่มจริง หน้าวัดวังหม้อเจ้า น่ะ เอ้า ยินดีแม่อ้อยเนอะ เจ้า คนน้อย คนน้อย สุมาเตอะ ถ้าในช่วงนี้จะต้องได้คนน้อย เจริญปอน เดี๋ยว เดี๋ยว โยมปิดวิทยุก่อน ปิดวิทยุก่อน ฮะ โยมปิดวิทยุก่อน สุมาเตอะ โยมโทรจากไหน ฮะ แม่ริมเนาะ บ้านหยัง แม่ริม เป็นเฟซประจำของลูกเนนเน้อนี่นะ ฮะ เป็นเฟซประจำของลูกเนน ฟังทุกวันอังคารเลย ฟังทุกวันอังคารเนาะ แม่ชื่อแม่หยัง แม่น้อย อันนี้ก็แม่น้อยเหมือนกัน โอ้ แม่น้อยนักเนาะ ได้น้ำมนต์ทุกวันอังคาร ได้น้ำมนต์ทุกวันอังคาร วันอังคารเจ้าชุดใหญ่เฮ้อเนอะ ยินดีเนอะ เจริญปอน แม่ริม เอ๊ะ แม่ฟอมเขาหายนะ แม่ฟอม แม่แก้วกลางดง ป้อปากกยอใจหิน แม่หนาน หายไปกันหมดเนอะ ป้อปากกยอเขา ปุ้นน่ะ ตังโป่งแยง เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าแนน โอ้ แม่สุเกี้ยวสอนศรีนุสรณ์ ศิลาพรศรีเตี้ย ฟังอยู่เน้อ ฟังอยู่เนาะ ชัดเจนดีเน้อแนน อากะ อากะนะ เจ้า บ้านหม้อกับบ้านชนเมืองเด้อกับบ้านหม้อ อันนั้นมันตึงแน่นอนลูก แน่นอนลูก แต่บัดเดียวนี่มันได้ปั้นกันละ เพราะคนปั้นบ่มี เจ้า มันรุ่นบัดเดียวนี่มันบ่มีไผปั้นแล้ว แต่ก็มีนะ ดินก็มีอยู่ ถ้าเปิ้นว่างเปิ้นก็ปั้นอยู่ หม้อชนเมืองนี่มันเป็นน้ำหม้อเย็น บัดเดียวนี่มันเป็นกระติกน้ำไปเหีย มันเป็นกระติกน้ำไปเหีย เจ้า แม่นนะ อ้าว ยินดีแม่สุเกี้ยวเนอะ เนาะ ปันกันคนน้อย ของกินลำ ปันกันกินคนน้อย กินคนเดียวจ่างแก๊น ศรัทธาญาติโยม มันจะแก๊น บ่ใจ้หยา เพราะว่าเวลามันก็ไล่ติด ไล่ติด อาตมามาติด ๆ 0892140135 มันจะลู่โวยไปคนเดียวมันนะ ศรัทธาญาติโยม เจริญปอน จากตังดอย จากบ้านตาดโป่ง ตาดโป่ง อำเภอเมือง อำเภอเมือง ลำปาง ลำปางเนาะ แม่หยัง รายงานตัว แม่แก้ว โอ้ แม่แก้วสีแก้ว โอ้ แม่แก้ว 100% มาละ แม่แก้ว 100% แม่แก้ว 100% ค่ะ จื้อ 50 อ๋อ นามสกุล 50 ฮะ จื้อ 50% นามสกุล 50% ตกลงเป็นแก้ว 100% เต็ม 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 100% เลยจ้ะ 100% บอก แม่ แก้ว ป้าจาย เต็มใจว่าควายห้องงัวห้องอิ่มได้ มันนั่งไขหัวนี่ป้นป้นได้ ม่วนเนาะ ม่วนม่วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว เนี้ย เดี๋ยว ควายห้องจะได อ้าว แม่ สุมาเน้อ หมดเวลาอาตมาพอดี อ้าว อาตมาขออนุญาตก่อนเน้อ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็มาแล้ว อาตมาจะวาดวางลงไว้ตะอี้ก่อน เอาไว้วันอังคารเน้อ วันอังคารก้อยมาปะอาตมาใหม่ วันอังคารวันฮือเนี่ย 2 วันบ่ดาย ก้อยมาปะกันแถมใหม่ วันนี้มันจวนจ้ำโดยเวลา ขออำลาศรัทธาญาติโยมไปก่อน เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก้อยปะกันใหม่เนอะ โอกาสหน้าโอกาสดีๆ อาตมาจะมานั่งอู้นั่งจ๋าศรัทธาญาติโยม วันใดบ่ฮู้ เอาแล้วแต่ว่าวันว่างมาก็มาปะกัน แต่ว่าถ้าว่าเป็นวันของอาตมาภาพก็คือวันอังคารนะ ประจำวันอังคาร วันนี้อาตมาขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยม อยู่ดีมีสุข มุ่งมาดปรารถนาสิ่งไหนขอสมความมาดปรารถนาจุเยื่องจุประการ นั้นจงจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง